Okay, يعني ne bishuru maksina wete. Yani me bala wan dembur. بالنسبة لي ikin me juang. Gena ikin nang tu buain. Gel tam bala ba. Anna ikin walin شيطان داير ولا ما داير. نحن بنلمه. Amen, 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 amen. Anka aunge ikin gena ikin buain gel bala ba. Anna jena ikin jitin juang te agena. Yani badi unge tumu kuba. Anka gena gena ya buah kok sini لأن يكون تعبان. Yan tuol. Banin ke bene ya nang banin ini ya akan wasini siala. Ya bal ke sini tabuan. Wala na wala mente. Kinasira. Wahwa itu bal akan lipkan wala. Kuat ke sini. Ekan derengen. Piga madu no bar nun katan. Bal bangi ja كم مسافة bani gen. مسافة lona ke kor par be dong ban kete. Takil gug ya itu يعني نكون lona sidi. Amen. Piga جزء من piga on mata piga tam pada ba. Ati be tang rang dang tigaga. Yani mata piga yoda nyala. Piga, yani piga gikin. Wa mi muti laki Yesu Kristo bala gani ka doa. Yani, tek ma, haleluya. Amen, amen. Anka aunge ikin buai mba. Ba men gel, ne wajine bene, me bala yadan, me bala buai, me bala nyia baba, me bala sia sia la bachota. Sine kine ba. Bas men gel a kian gen juang, eke pung yo mate. Gokshina ge kan kian gen juang. Na i buai ba. Tala yo ching dite. Ose corona ang jitin. Ya ta ol. Anka ol lo ana. Mieti a Yesu Kristo ne bala ati bahar jitin ni ke. Talaminya ke pot bena kente. Garsa. Pot bena kente bahar jitin weta. Yani murka bala chanda jitin jome. Bana ekin dem ton. Osi Yesu Kristo mena juang bala ekin tuweta. Asa wor men ban eke buanyi Yesu Kristo mena juang bala eke tu murkab jitin. Eke bala yada. Wa talamini bala yada ni asen. Osi Yesu Kristo bala nin. Dem pretending ba mena wish. Ken ek wish ek ni nin na. Ek watu te be jenna agi jenna me kaba. Nek jong ni nyala. Ek ni jong ni nyala ek agi be jenna a jenna kaba. Asa kida mene ne pung panga ne ne. Waji corona. Yani eke ang jitin. Jole ne agi dali yachi. Anka yachi tu chin on. Dan nge sene nge je ni podan. Be jenna kumba. Be ku pung te Yesu Kristo mena a juang bali yaken. Jiju watum. San warikin. Yani eke tabun buai. Ose eke punguna dulan tol. Wa yachi gokshina be jenna kibela. Wa eke shi. Anka waji corona eke buai ba. Kan salt bea. Yan kala bea. Kan tigena bea. Ingon kala te bea. Haleluya. Amen, amen. Ya, ini geng bala geni mukto ngui ba. Asa ni buai mu geng gel gena tara ni winyi ba. Anka ik dotun warga ikin warga Ibro 10:31. Ego demun madem te juang te ten bieng te. Eka gena buai nikin. Warga nene ki mut bung juang. Ose ki maka jiti Yesu Kristo te. Menu follow ster. Ose eken wang kun ngin. Eken buai wang men buai kasa waltini a corona. Ose ba wajin peken. Eken buai ba. Eken bala yodo ne te. San eken buakan jole nene. Iti dendi nona miel. Makasi non ka miel ta. San kede eken go ha demmen. Bedem tu jong te bieng te. Eka gene buai. Iti dem ni jong te bieng te. Ingo na bakta. Ya min kan go bakta i. Yan bakta da mana ti. Yan i dem ni gene fodan ti. Garsa bu ingo bakta. Yan bakta i. Garsa lan warga ni mieti na go bakta. Min ti jokun bala tara ni wi tu wakanda lakin ben dem ni Yesu Kristo bieng te. Jolo go bakta i mena dem min jong a jong te bieng. Amen. Ya? Amen. I dem ni jong te bieng te jonga. Yani eke jong wakanda. Bala te, te. San kida, jole nene, te i, osi te ya. Osi ngeji, osi ngeji ya. Asa juang male i, juang te kuma, oku fol osi ku ter, osi ku mu wakanda, osi ku wakay nyal tini ku bapong, osi ku wa wakan. San kida i mu gul bakta ikin, bakta ikin dem ni sinu, juang a juang te ikin, biang te. Minti jokun poken, ger waka maltama, kurkum bao. San kida, jole nene, mieti, osi mieti ya. Iki dem ni jong te tu bieng. Anka i winyi te jong amale nene, minin ke bal bek ba. Lakin gena, iki sing te warga warga i brune. Lan ne fol eke te mahama Yahud, yan te jekene. Warsa. Lan eke kam bal ke jokin ni chongan. Wo eke bal muti, te mala kunu ba. Lakin ek bala miet ma, ti jonga nien te nien makan tuan na kualan jit na kan. Ek ga ek uku ter. Ose ek uku poli. Ose ek wakwak. Ose ek wakwakan da. Bala ek biengen. Asan keda iki nugul bakta imena dem ni. Juan jong te tin bieng te. Eki nang te ni kena gena boy ni. Dala eke pong te nin ka ate. Wai ne eke kene boro juang te miel jitini. Eke bel ke wak jit ken ni chongan. Ete eke buan ke eken bel. Yarsi. Ik bal ken yani waka chongan jitin. Baku, ba wajan, ba waka yani waka bala ba tuange, os ba tabji, os ba ikenge. Yarsi. Lakin warga juanga eke buan ke eken bala ne go ma Israel. Nek bal ke at kete chan ke te waken te nyala. Ni jole ni ben tom ne kente. Yun ben jochin, tuk me Yahud. Eken kep ten jitin. Lan gini jole tetin. Ni ben dan ne kente. Eken kep ten jitin. Yani mage dankin. Yani buchin jole te. Bas mage dankin. Yani jole muguba. Os ek shunu. Kep te yete. Anka maka buchin jole ga kage eken. Wala dan buan. Anka yot ni yan, maka bal yot ni ten, yuara inyo. Ba pangumen gibel itiang ne, maka yot ni ten. Yani nangki yen bal kong nek bal yot ni ten, bal inyo bata. Yot inyo na nek yuara bata. Amake, amake, osi juang, gasi shona ke bata. Jolga ek bua, ek buan ne genga ba, wala ek buan ke ba. Ba durne seksi durne. Wala ya sabe ku buai corona ba. Ante ke jite juang te. Ose ke dur dungu ba. Jitin. Asma nungni yayan ekiti. Asang ki eke nyu iki maka nangtan mana yayan ne. Yanin ikin. Anki kun balkin nyu ni maka. Yanin nangtan mana yayan. Yanin mena nangtan mana yayan. Yanin nangtan mana yayan. Budun ba nangtan mana yayan. Sa siena siena yaskira. Bala ite wala bala ekinte. Jwala nene ne bala ite. Inangtan mana yayan asan. Eka jwala benti nyala. Osin ma kep ka jitin ijit ekite mak inyu nene inangtan yayan asan i. Kashi bana nyala. Haleluya. Anka onge. Yanin ikin. Bal atin nangtan mana yayan kani kapsa te bunuste. Ek na mana yayan asan ek. Jite jike benti nyala polisi. Ose mungi yomute. Ose bala sike. Ose wunge bala gorte ini terji ni nyala. Asan jena ek jite juangte ne tebunus. Amene jite juangte ne yasan. Ose a juanga wur juanga ekte ne ite inyu mana ne gorte nyala am. Yani ne. Bana nyala yuarte wala kolo nyala yuarte. Yani te inyu bete. Ose nun ka eki sio ka yong ka majiet. Ya tibunus. Yala da pokta. Maka not nyum gel. Sana ong wurki juang. Yani iki sing tinjeten. Jamani ki dem ni jong te tin biang te ka gena. Boy nikin. Asa gena muk nikin. Eki nyunga, ika mati tam ne eke, ne eke balke sigin jitin. Osi, ne mal eke, kuak, kuak iti mai. Eki nyunga nyon a nyon, ne nyon. Asa ngeje ke deke balke mala, podan, mala bari, bei. Haleluya. Amen. Wakan iya ter jimen ni benes bela, i maka jiti juang te wala i mene jiti juang te. Nyala gengel ba. Kan iki doten maka ulji ma sigin ji ba, Daniel neken, Paul neken. Nek balke sigin jiten, nek buai ba. Paul, ayan, Yahud, ti jolanen. Mena, ya kan ti gel bala ba. Paul ni bene, ti yun jang, ti kenji ji bene, dem ni ti ona nente. Ane ka kal kami Yahud tung ki sitin sitin. Ti jola jola ne. Asan keda eke ni bal sigin ji. Wak deket mu wana umu Paul tuba, haleluya. Amen. Wak wana eke am tuma. Wak lo tumpoke. Usi jika guak da eki gogo ti sega. Usi eki gogo ti nginya, jone ni nginya ke. Lan eki wara wara ne eki abak jamin jong te tin biang ti. Asan keda ek bali luchuma. Ne ka mene yaen. Usi ne ka bene jika ni yuar ne ka mene podan. Usi ka bala ati. Tung ki bitin bitin ba yan bosi makan Yahud. Takta careful. Asan keda jika nene. Eken yonin ten ben Yahud, os ben danyin, iki kete sin nana miel nen. Haleluya. Angka wani iki balki sigin jiten, yanen gena maka ba Paul nek ba Daniel nek. Daniel ne ul ko meji bordo, ek bala sigin jiten, ti jene os ti chonge, os ti warten, Os ti yokan tu si wara tu waka amde, waka eke ek tuma sigin jitin. Yani ma busin bala jiji wakan kono kono. Wa eke ek tuma umdin, asan eke umde, eke umdi ba. Eke yumi ya, ek yumi wiya. Asan nang ke nang tuma kan not nene. Yan yuar tek yum jum ba. Asan ek buakan jong te ten ngitan ma. Daniel buakan umdum ba. Wake bala si ba nin. Jiji sigin je. Wuta kuny. Wasi maka gore sigin. Neki ne utuk Daniel purti tik maka si umu umdi wana de. Daniel bung ti shaksin aktar ti maka. Yan umu umdi. Haleluya. Bung juang ek nang ek shaksin aktar ti maka. Yani si umu umdi tuan. Angka onge yani wagi ka waka surprise. Yani adorba. Barsa a intugen. Yani adorba alali maka kusi. Yani maka nungu wana nyal tenet kena genge nge samba. Asan keda ek ni bal si guti kuny. Osini magor ke ek dok maka chaga te maka umu wakti. Yan gini wana adorba. Jol juang jola. Leke anyot ba garen, ba bi garen leke anyot. Neke imut dong idal duba, imut dijitin. Asan keda Daniel maka wan munna, yang ki jual wana. Wasak ki tong jina ki juang itinene, ki juang. Haleluya. Amen. Wa ikin bal ki waki. Yani na ikin yom gu wiyak tu waka bala ba, ba Ayub bordo. Yani wargane taban je maka amelin wala nobin. Wala amaka wakan ten. Yani yon jolenen tin ten. Ibrahim ik je tin yorgi kin maka. Yani shudi yun bene ek bal yon ten jolenen ten. Gina ek guak dekin. Gina ek guak dekin. Ha? Wa gina ek na guak dek ne. Wa ek goke Ayub bordo mo kini malek ba tun wala nungko ke. Yani ek bordo yum monu ba. Garsa. Ek yum monu ba. Bas ek zat buan gina ba tok ba. Garsa. Ek bali yon ten menon. Garsa. Lat mun gan danga teke, osi eng gan danga teke. Ek gok sinji ka kurku ulun. Asan ek tabin an war min ban. Nek tab de ek khalas won jitubra. Asan keda makanen at kiti yaskira ek tabin osi ek yajin. Ni yachi mena juang bala ek. Kan te kumpung din yasa. Asan keda Daniel, Ayub, ek ni malek bane, ke ek ne muk bane. Yani ek wana shagan fi maha ma juang. Or tu kuma juang. Ha? Tani juang yang go yod, yod ek tente ne na yod, yod asan wa. Ka Ayub yod asan, wa ba Ayub yod asan. Ek tumi jolle go ma. Inshallah wa kunu baade. Inshallah ini tutun. Tani kun tu juang mala fodan. Yala kunu mala baade. Haleluya. Amen. Dagin jenna ma juang jikit waka fi mustaqbal waka fi future. Yani, i jit man ba itam pung gena, fi mustaqbal. Arsa, gena ni nyum, mus gena acha ba. Yani gena acha, di tir tos baadi, lakin ek punge, tu waka bewa. Anka kani ba kamal, wala bal kamal, ageng ba. Yan me juang te ageng zatu ba. Yarsa. Binisba li min juang, yan changa ishe ke tuwa ageng ba. Yarsa. Ilal lil, lu yik Ayub, leka un juang, leka men bal kamal. Numa leka bane kan ti dal ek shunu. Dal min dal da san tung, tung min ban. Tu waka bala nang de. Mumkin ji wara tu wagi waka nunga. Lu wakan bate amun bedama. Lakin warga Ibrahim ik miyatin o enene. Kan shaitan bu wakan, bu wakan ba ekan wak gat ba, haleluya. Amen. Dagina, jenna jine, wikin, wala yorgikin, maka muk jolenen ne ten. Juang ya bu wakan, wala bu wakan ba. Ekan wala yodin ten. Jiji, kana kan juang. Itu yom tenang manya, sa. Tungwanga. Wa, itu sibur. Kam si ruko aung e na eke yom go togo ba. Asan na eke yom go tiek te eke undi juang waka podo nyala kuluji ni bati. Yarsa. Nan jol ba kan. Ha? Jol nung tumu kanda. Nan iwang tichek. Jol fi jol kan. Yani jek wana balkan mustaqbal wata. Yarsa. Yani, buljane ne beya budon ba, beya kan. Yamena beni yaskira. Yarsa. Jingu ban, yong ama yong kan, por shi karam tu kain. Yani, yom ni shidid. Yarsa. Gela fi mustaqbal, igok sha budon ba. Yarsa. Akan. Yani, mana fi waka bala beya. Waka ni bede, os i mena bene acha. Jinyi juang, wala juang, ti jit ti juang, ti lutuma. Wasi bul kuma. Wasi wagi waka wai dalne. Yani mana sunu? Yani waka podan bate. Unti. Ma. Wagi wang murgo juang lial ta tawan batong kushi chek ke. Ngeje men batong ta waka hadiya. Kuntu mama maka sinen. Lakin aku mena yod ni te. Budon ba. Ha? Mene yod ne ten. San jol go kan. Warsa. Anka ange i dal yo chi ne ten. San waka podan ne bat ne ne. Untumi. Wakta kum shek lek ne shi ni kum bala ken. Juang go. Mene yo ne ten un juang. Ek untumi waka shi. Waka podan. Kana tongo kana mal. Kana waka. Ya ne shi ne go. Ek warga Isaya tango ka te teten. Lakin kena bene ni kena. Jole wena balka teten, os balka wak wak ndo. Ini teti unti juang wak kiti. Bala bete. Arsa. An wak ni untin, wak pada nyal polisi. Ne bati, achi ba ne bati. Dala ki yom kiti te anka. Ek nang duba nang ketak de. Juang telan. Anke ek yor de, gene guang eke, gene guang eke. Yarsa, kan yom tieka, yor, gene ik dong, jola duaka. Barsa, jola duaka nene, ek bala iti, bala yati, bala i menge. Yarsa, ya nek a duaka, ik kan nene, ik kan gene duaka, ik kan gene achoba. Ik kan walk bala, jol go. Asan bala ba jola guang tu wurga agi. Ni diaren tola lakun. Os mena beya neni ya. Ek beya. Ek kuat ba. Yarsa. Yani wurga ha menge bala be. Yarsa. Mena beya nene. Beya ni diaren tola. Kuat ba. Yarsa. Binisba le wak ek unen. Yani nyale ka asabu. Lakin te igi te nyal tumba. Yani ba yun ni shok. Lakin ek de dulce. San ek buakan salihin, maka salihin bala men bala be. Bala be jeti juang te. San ek buakan shinu. Ek kasi banji. Bana ek. Anku mene ek kok shinagi. Tiya tiya de ni ten. Ora un juang. Yani ek kok hagi. Aku mene ke. Yarsa. Yani mena yon de ten un juang wurga mi go hagi. Aku men ya gene yas kiri go. Aku men ya mena fodan dal ek siya tu jin ek te. Kan ek do ngui. Mena mal de ka juang kene ni yom fodan. Haleluya. Ikin agin maka do dungo osu dak tuba. Ikin balkin jin os ikin unnen doke. Ikin agin maka do tuba. Ikin agin maka sunu balkin jin os ikin sunu unnen te jin na jin ikin. Dan wurga juanga we te jin i iyod. Ha? Kolga wala ke te jin ya nene. Te jin ya nene. Ya nene sunu. Muk di juang wala ti di. Asan kida, ti jini ek iyod. Dan wi kuma ka pangni gibel nene. Ek budon ba ek ti jini, ek jini ne. Ti jini ek muk buani si jini. Ti jini mul dina ke shala tun ek lis yod de te. Ti jini jingun wa lo ke asa jini ne ek ol tun. Num ke yen. Wa asan kida. Juang yumi. Mena podat. Direct si ti jini. Jole ne na buwar an i na jole dal jaba. Na ba wa. Na uru chaba. Garsa. Na uru chaba dali. Bal un ko handa. Yon ganda. Ni juang dak i don. Wa ko poda nan na. Yuare. Urga Isaya 55 pa wai. Ego ti jika jik tetin. Lagi mi ti jik tetin. Tetin ik unin juang budana. Barsa. Ego tetin nene budana. Te bilba. Dan ego na duk bilga ket wa am da kur yong ba. Asa haliyan ikin. Kan ta sos wal kacha shugi. Mal mo wa wal wer wa. Kis mo ba. Wal mo gil kono yong ba. Bil e mena tajir. Yani ni shanga. As gena ammi wana. Kono yong ba. As bil e mena kir ko wana e ni shanga. As ko ni wana. Yani i yom tuba. Barsa. Haliyan fituri hasa. Hali wakani bala. Kan kacha mata mjit boin tam, mum ya kitan bil ya kuwas kan it boin tam. Yani kan ingat no munun ong 10000. 10000 bani kam. Yani yok ket genne, ket genne am tani ya munun 10000. Wahaya tani matan ikor kumin yung ba mer lisin am kunya. Barsa. Ka kitan wa kilis. Ang taman wa miel. Urgi sa go hon. Na kdo ko wa. Wala bil. Tu wa ka ek kur ki yong ba. Wa ek go wan ek go jol wan ek go hagi. Be ya te. Mot ka ki ha ta ka mo buda. Kan cho di sini ki nene. Mengu wer di gengo ba. Asi jeni jit nene. Ito che gengo ba. Asi jeka duwa ka nene be te kan wer tinye. Wala do che gengo ba. Ekel ika che budana. Wara liyan. Jeni jit ka te. Asi bal te ten ba de be nene. Wala dan do che genge. Yarsa. Tetinen ek badiba, lakin munga muktu niken ama jani. Babur kan iki yat ni yasan, ik wal ni yasan, ik ant ni yasan. Lan ek balki wiñu ba, balki na haya ge, tir tuwa. Tetun badiba. Garsa. Osa abudana. Isi? Dadas. Hasa halen ichagenge te bil ni shangan. Osa gena ikuni yoma ba. Pukar. Dama ana furi laki shagni ga bede ya mat fiya ga tet kama. Osa tetun budan nene. Yani bala ekete budan. Osa tetun nene. Balki wiñu ba. Tier tu ba gena o wiñu diar du bilke shongan ama nim iya bad ba. Haleluya. Anka onge. Dala ikin. Yani jika jigwan. Yani nyal tu jika na fara. Itin tu jika gwan pol tu bate. Wa huwa wahid. Osa ekni gokke goktu mastakbal. Osa jika nene bala ben ganyin. Kini sinu na mil. Achanen kani karsa se. 96 wala 91 dana. El mo goha. Garsa. Ani bak sina mam budan. Nyal temi yaul ya mak mi kumba si mana mil. Bun ki kan nyal tena baka sak.